بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالبركة والإنعام. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, вай вӀашагӀбаргбар Дала беркате долда, вай пӀаьраска ди Дала беркате долда, вай Ӏибадат Дала къоабал долда. Вай шийна чухь йолаш йола ха, вай Веза хинна волча Даьлера хьастал дезаш, хьастал тоам болаш ха я. ХӀана аьлча, вай Элчан, вай уммат, Элчан уммат геттара чӀоагӀа мел даьннад. Бусалба наха, вай мохк бекъабеннаб, Элчан уммат мел даьннад. Бусалба наьха Ӏовхаш цӀий латт, боабеш кхалнах ба, доадеш бераш да. ТӀаккха укх заман чухь, укх хана чухь вай Веза хинна волча Даьлера хьастал тоам болаш зама яр. ТӀаккха вай Веза хинна волча Даьлера хьасталуш хилча, эггара чӀоагӀа тоам болаш йола ха малагӀа яр вайна хьастал, из Ӏуйкъе гӀатта-гӀатта, Ӏуйкъе гӀатта деш долаш дола ламаз да, Ӏуйкъе гӀатта деш дола дуӀа да. Веза хинна волча Дала иштта Ӏуйкъе гӀатта-гӀатта Ӏибадат деш болаш бола нах, Ӏуйкъе ламаз деш болаш бола нах, из ший Къуръан чу хьоахабаьб. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, бийсан гӀетта-гӀетташ Ӏибадат даьд. ТӀаккха Веза хинна волча Дала уж бийсан гӀетта-гӀетташ Ӏибадат деш болаш бола нах, уж тахӀаджуд ламаз, Ӏуйкъе гӀатта ламаз деш бола нах, уж хьоахабаьча моттигашка, царга долаш дола иман, уж бокъонца иман дилла хилар, уж хилар хьоахадеш Дала Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Уж иман дилла болаш бола нах, бокъонца иман дилла болаш бола нах мишта ба аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, цу Веза хинна волча Дала бийсан хьа а гӀетташ, Веза хинна волча Даьлера дуӀа деш, Веза хинна волча Даьлера хьесталуш, خوفا من عقابه, цу Даьла Ӏазапах кхера а кхераш, وطمعا في رحمته, цу Даьла къахетамга сатувса а тувсаш, иштта Ӏибадат деш бола нах ба уж аьнна хьоахабаьб уж. ТӀаккха бийсан гӀетташ Ӏибадат вай Элчано даьд. Вай Элчано даьчул тӀехьагӀа Элчан асхьабаша даьд, табиӀинаша даьд, атбаӀу табиӀинаша даьд, мазхӀаб дай даьд. Из бахьан долаш бийсан гӀетта-гӀетта деш дола из Ӏибадат да, из эггара дезагӀа дола Ӏибадат да. Ӏа даьча дуӀа даьчул тӀехьагӀа жоп далара гаргагӀа долаш дола дуӀа, бийсан гӀетта даь долаш дола дуӀа да. ТӀаккха из ба хӀанз из аьнначул тӀехьагӀа бийсан гӀетта атта доацандаь. Эггара хала да бийсан гӀетта-гӀетта наб йоайя цу бийсан Ӏибадат дар. Эггара геттара чӀоагӀа хала да из Ӏуйра ламаз гарга йолча хана чухь. Из бахьан долаш Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, имам Бухари, Муслима дийцача хьадисага Элчано йоах: يعقد الشيطان على قافية أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد يضرب مكان كل عقدة عليك ليل طويل فارقد. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, имам Бухари, Муслима дийцача хьадисага. Хьажал, Къуръан дӀаденачул тӀехьагӀа имам Бухари, Муслима цу хьадисал цӀена долаш дола къамаьл дац. Цу къамаьлагахьа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, моллагӀа саг набе Ӏовижачул тӀехьагӀа, цун фоартан тӀехьа иблисо кхо шод бу. Кхо шод баьчул тӀехьагӀа цу шода тӀа кулг ӀотӀатеха, хьона хьалхашка яхе бийсе, дикка наб елахь аьнна, саг Ӏовижаву иблисо. Цул тӀехьа йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, нагахьа санна бийсан юкъе саг хьасомавале, царех цхьа шод хьабоссалу шоана, йоах Элчано. Нагахьа санна цо ламаз эце, нагахьа санна шоллагӀа бола шод хьабоссалу шоана. Нагахьа санна цо хьагӀетта-гӀетта ламаз дойе, из кхоалагӀа бола шод хьабоссалу шоана. Цул тӀехьа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоах: فأصبح نشيطا طيب النفس. Ӏуйранга варгва из кадай волаш, кадай волаш, дегӀ цӀена долаш Ӏуйранга варгва из, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Но ам бакъда, нагахьа санна цо из моттиг ца йой, йоах Элчано, وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. Цо из моттиг ца йой, из Ӏуйран хьа а ца гӀотташ, дӀахо вижа уле, нагахьа санна Ӏуйранга варгва из мекъа волаш, дегӀ бӀеха долаш, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ер имам Бухари, Муслима дийца къамаьл да. Иштта имам Бухари, Муслима дийца кхыдолча къамаьлагахьа, Элчангара цхьа саг хьоахаваьв, сахиллалца наб еш, вӀалла бийсан ца гӀотташ, иштта наб еш вола саг хьоахаваьчул тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: ذاك رجل بال الشيطان في أذنه. Из къонах иблисо, Ӏалайхи лаӀнат, Даьлера наӀалт хилда иблиса, иблисо ший лергашта цӀенваь вола саг ва из, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ер хьадис متفق عليه, имам Бухари, Муслима дийца хьадис да. ТӀаккха цу Веза хинна волча Дала цу бийсан гӀетта долаш дола Ӏибадат, из деза хӀана лаьрхӀад? Цу бийсан даь долаш дола дуӀан жоп хӀана лу аьнна аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу бийсан чу сахьат да шоана аьннад. Цу сахьата чу нагахьа санна бусалба саг нийсвенна цо дуӀа дой, Дала цун дуӀан жоп луш. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисага йоах: «إن من الليل ساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله تعالى خيرا إلا أعطاه إياه». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу бийсан чу сахьат да шоана. Бусалба волаш вола саг цу сахьат чу, укх дунен чу кхоана долча къематдийнахьа хьашт дийха дехаш, из хьашт дийха деш нийслург вац, цу хана чу из нийсвенна нагахь санна, Дала цунна жоп луш мара, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из сахьат малагӀа сахьат да хац цу бийсан чу, ам бакъда еррига бийса цу дийнахьа нагахь санна, цу сахьат чу нийслургва из. Вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалха дӀа мел даха къа гешт даь хиннав, тӀехьа тӀа мел дола къа гешт даь хиннав. Вай Элча-м, Ӏалайхи ссалату вассалам, къинош даь хиннавац, ам бакъда цо уж даь даларе, кхы меттел лаьгӀа Веза хинна волча Дала гешт даь хургдар цунна. ХӀаьта вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, бийсан гӀетта-гӀетташ, Далла Ӏибадат деш, цу Веза хинна волча Даьлагара хьашталуш, велха-велхаш, моча тӀа оаддалца велхаш хиннав вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. وقال المغيرة بن شعبة: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى تفطرت قدماه. МугӀират ибн ШуӀба яхача Элчан сахьабечо йоах: вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, бийсан гӀетта-гӀетта Ӏибадат дора цо, когаш дийста-дийста, уж когаш датӀалца дена. Когаш дийста-дийста датӀалца дукха Ӏибадат де деза, хӀаьта Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта Ӏибадат деш хиннав. ХӀаьта Элчан асхьабаша: «Я РасулаллахӀ, хьалха дӀа мел даха къа гешт даь ма вий хьо, тӀехьа тӀа мел дола къа гешт даь ма вий хьо, из ма сох къа хӀана хьега?» — аьнна, аьнначул тӀехьагӀа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أفلا أكون عبدا شكورا, цу Веза хинна волча Далла хам беш лай хила безам бац моттача сона?» — оалаш хиннав вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Веза хинна волча Дала Къуръан чу: «لئن شكرتم لأزيدنكم», — яхаш, оаш хам бой, аз кхы а сов доаккхаргда шоана. Вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта бийсан къахьегаш хиннав, Элчан асхьабаша къахьегаш хиннаб. Элчан сахьабех сахьаб хиннав Ӏабдуллахь ибн Ӏумар. Ибн Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба воӀ ва ер. Ӏабдуллахь ибн Ӏумар воккха ва сахьаб хиннав, воккха Ӏалам саг хиннав. Ам бакъда цхьа ха яьккха хиннай Ӏабдуллахь ибн Ӏумара, бийсан ца гӀетташ, бийсан ца гӀетташ Ӏибадат деш хиннадац цо, Ӏуйкъе ламаз деш хиннадац цо. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьакъ фу аьннад: «نعم الرجل ابن عمر لو كان يصلي بالليل». Дика саг вар, чӀоагӀа Ибн Ӏумар дика саг вар, ам бакъда бийсан гӀетта-гӀетта цо Ӏибадат дора, мах баьбар цун. Бийсан гӀетта-гӀетта цо Ӏибадат дора, цул дикагӀа цхьаккха хургвар, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу Ибн Ӏумарга Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта хьо къамаьл даьд хьона, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, Ибн Ӏумара из венна дӀаваллалца цхьа бийса дӀаяхийта дац Ибн Ӏумара из, бийса дийна ца еш, бийсан гӀетта-гӀетта Ӏибадат ца деш. ХӀана аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьааьнна дола дош, иштта чӀоагӀа лораде деза, цхьа хӀама цунна теркам лоацаш хиннаб Элчан асхьабаш. МоллагӀа долаш да Ӏибадат, из Ӏибадат сага имана совдоаккхаш да из. Къаьстта бийсан деш да Ӏибадат кхы а чӀоагӀа имана совдоаккхаш да. МоллагӀа вола саг имана совваьнначул тӀехьагӀа, цу имано воча хӀама юхатох из саг. ХӀана аьлча, Элчангара: «إن فلانا يصلي بالليل فإذا أصبح سرق». Элчангара цхьанне аьннад, иштта хьанехк вайна аьннад, бийсан гӀетта-гӀетта Ӏибадат ду цо, но шоллагӀча дийнахьа хӀамаш деш да цо, аьнначул тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «سينهاه ما يعمل». Цо бийсан деш да Ӏибадат, цо дийна деш да во хӀама юхатохаргва из, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана? Из бийсан гӀетта деш да Ӏибадат, моллагӀа Ӏибадат сага имана совдоаккхаш да из. Саг имана совваьнначул тӀехьагӀа, цу имано уж во хӀамаш хьадайтац цунна. Дийнахьа нагахь санна вайгара во хӀамаш карара дуллар вайна ца дезе нагахь санна, бийсан гӀетта-гӀетта Ӏибадат деш хила деза вай, вежарий. Цул совгӀа бийсан гӀетта-гӀетта Ӏибадат деш вола саг, Ӏуйкъе ламаз деш вола саг, Элчано, Ӏалайхи ссалату, дуӀа даьд цу сага: «Дала гешт долда цунна», — аьнна, дуӀа даьд Элчано. ХӀана аьлча, Элчано цӀена долча хьадисагахьа: «رحم الله رجلا قام من الليل فصلى ثم أيقظ امرأته فصلت فإن أبت نضح في وجهها الماء». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Дала гешт долда», — аьннад къонахчо. Бийсан хьагӀетта, ламаз даь, цул тӀехьа ший сесаг сомаяьккха, нагахь санна юхакхийтте, даьй цицкъаш тийгӀа тӀехьа ший сесаг сомаяьккха волча къонахчунна Дала гешт долда аьнна, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дуӀа даьд. Цул совгӀа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала гешт долда аьнна кхалсага, бийсан хьагӀетта-гӀетта, ламаз даь, цул тӀехьа ший мар сомаваьккха-ваьккха, из юхакхийтте нагахь санна, даьй цицкъаш цун бата тийгӀа тӀехьа ший мар сомаваьккха волча кхалсага Дала гешт долда аьнна, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дуӀа даьд бийсан гӀетта-гӀетташ Ӏибадат деш болча наха. Бийсан гӀетта-гӀетта деш дола тахӀажжуд ламаз эггара парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара деза дола ламаз, ламаз да. ХӀана аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أفضل الصلاة بعد المكتوبة قيام الليل». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара деза дола ламаз бийсан гӀетта-гӀетта Ӏуйкъе деш дола ламаз да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьан дийнахьа вай Элча волча, Ӏалайхи ссалату, Жабраил малайк дессад. Жабраил малайк дессача, Жабраил малайко аьннад вай Элчанга: «يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت». Хьал укх дунен чу, цу Жабраил малайко вай Элчанга йоах, укх дунен чу хьай ма тов ваха, аьнна, амма бакъда эггара тӀехьа кхалха везаш ва хьо. ХӀана аьлча, укх дунен чу мел дукха мара саг ца вахар, эггара тӀехьа кхалха везаш ва из. Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: «كل نفس ذائقة الموت». Укх дунен чу мел дола дегӀ валар хало Ӏовша езаш да. Из бахьан долаш цу Жабраил малайко вай Элчанга: «Укх дунен чу хьай ма тов ваха, эггара тӀехьа кхалха везаш ва хьо», — аьннад Жабраил малайко. «وأحبب من شئت فإنك مفارقه». Хьай ма тов, хьай безам болаш бар дукха веза, амма бакъда эггара тӀехьа цунца къаста везаш ва хьо. Саг венначул тӀехьагӀа гаргарча наха, новкъостех, массадолча хӀаманах къаста везаш ва из. Цул тӀехьагӀа цу Жабраил малайко: «واعمل ما شئت فإنك مجزي به». Хьай безам болаш Ӏамал хьае, амма бакъда цу Ӏамалца бекхам хургба хьона. Нагахьа санна Ӏа дика Ӏамал йой, Дала дика бекхам бергба хьона. Нагахьа санна Ӏа во Ӏамал йой, Дала во бекхам бергба хьона, аьннад Жабраил малайко вай Элчанга. Цул тӀехьагӀа Жабраил малайко йоах вай Элчанга: «واعلم», хьона дӀахала, йоах вай Элчанга, «أن شرف المؤمن قيام الليل». Иман долча сага сийле, иман долаш волча бусалба сага сийле бийсанна гӀетта-гӀетта цо Ӏибадат дар да хьона, аьннад Жабраил малайко вай Элчанга. Вай Элчано леладаьр из да. Элчан асхьабаш, Даьла раьза хилва Элчан асхьабашта. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб халифа волча заман чу, паччахь волча заман чухь, дийнахьа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб паччахьалкхенца, паччахьалкхен гӀулакхашца мушгӀал хиннаш хиннав, бийсанна Ӏибадат деш хиннав, наб еш хиннавац. ХӀаьта Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба хаьттад: «Ай, дийнахьа укх паччахьалкхен гӀулакхашца ма хул хьо даиман мушгӀал хинна, бийсанна Ӏибадат деш ва хьо, из наб я хьона?» — аьнначул тӀехьагӀа: «Ай, мишта ю аз наб?» — аьннад Ӏумар ибн аль-ХаттӀабас. «لو نمت بالنهار ضيعت المسلمين». Нагахьа санна дийнахьа аз наб йой, бусалба нах зехьа ма боабергбий аз. «ولو نمت بالليل ضيعت نفسي». Бийсанна аз наб йой нагахьа санна, сай дегӀ зехьа ма доадергдий аз. Дийнахьа аз, нагахьа санна Даьла ца хьехавича, бийсанна аз Даьла ца хьехавича, сай дегӀ зехьа ма доадергдий аз, аьннад Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба. Иштта цу Веза хинна волча Даьла эггара хьалха дийнахьа паччахьалкхен гӀулакхашца мушгӀал хиле, цул тӀехьагӀа бийсанна Ӏибадат деш хиннав Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб. МоллагӀа вайх саго фу ду? ДӀа бийсанна хӀама яьчул тӀехьагӀа, пӀен цот бе хӀама яь, мегаш дӀатӀаваьле хара дале Ӏовужа вайх саг. Амма бакъда Элчан асхьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш иштта хиннабац. Суфьян Соври, Суфьян Соври цхьан дийнахьа бийсанна вузалца хӀама яь хиннай цо. Вузалца хӀама яьчул тӀехьагӀа ший дегӀага йоах цо, Суфьян Соврис: «إن الحمار إذا زيد في علفه زيد في عمله». МоллагӀа долаш да вир, из вир, из дуздаьчул тӀехьагӀа цун мухь совбоаккх. ТӀаккха ший дегӀага йоах цо, вузалца хӀама яь, дӀаэтта-этта Ӏибадат де. ДӀаэтта-этта Суфьян Соври, цул тӀехьагӀа сахиллалца Ӏибадат деш хиннад Суфьян Соврис. Хьасанул Басри. Хьасанул Басри воккхача табиӀина табиӀ ва. Хьасанул Басрис оалаш хиннад: «ما نعلم عملا أشد من مكابدة الليل ونفقة هذا الماء». Хьажал, ер рузкъа сагӀа тӀа яларал, бийсанна гӀетта-гӀетташ Ӏибадат дала еза йола Ӏамал йовзац вайна, аьнна оалаш хиннав Хьасанул Басри. Эггара еза Ӏамал из я шоана, аьнна оалаш хиннав Хьасанул Басри. Воккхача табиӀина табиӀ ва ер. ТӀаккха цхьан дийнахьа укх Хьасанул Басречун кӀаьнк, уж бийсанна гӀетта-гӀетташ Ӏибадат деш бола нах, йола хӀамаш чӀоагӀа хоза йолаш хулаш. Фу бахьан долаш да из аьнначул тӀехьагӀа укх Хьасанул Басрис йоах цунна жоп луш: «لأنهم خلوا بالرحمن فألبسهم نورا من نوره». Бийсанна цхьа Даьла царна бусаш бола нах ба уж, из бахьан долаш Дала нураца царна къоагаяьй цар юхь, йола хӀамаш, иштта жоп деннад Хьасанул Басречо. Фу яхилга да из? Веза хинна волча Дала йоах Ший сийдолча Къуръан чу: «سيماهم في وجوههم من أثر السجود». Уж дика болаш бола нах, сов чӀоагӀа цар Ӏибадат дар бахьан долаш, сов чӀоагӀа цар сужуд дар бахьан долаш, нур хьатӀадаьд царна, йола хӀамашта, из нур да из. ХӀаьта моллагӀа волаш вола саг, Даьлаца гаргало йолаш вола саг, Даьлаца Ӏибадат деш вола саг, даиман Ӏибадатца мошкъа хинна волаш вола саг, из хоза веце а, кхы меттел наха хоза кхеташ хул из. Фу бахьан долаш? Дала цар, йола хӀамаш, нуре яьха хилар бахьан долаш. Ӏабдул-Ӏазиз ибн Аби Равад яхаш хиннав цхьа дика саг. Из Ӏабдул-Ӏазиз ибн Равад бийсанна дӀатӀаваха-вахе метта, хьал Ӏовуш кхы эттача хана метта дӀатӀаваха-вахе, оалаш хиннав из: «إنك للين، ووالله إن في الجنة لألين منك». Мотт кулг хьакха-хьакхе, Даьлах ма кӀаьда ба хьо, ма Ӏовуш тоам болаш бар хьона. Но амма бакъда ялсмале хургбола мотт хьол кӀаьда ба, Ӏибадат де, цу ялсмале хургбола мотт боккха ба аз, аьнна, Далла Ӏибадат де отташ хиннав из. Силат ибн Ашхам яхаш хиннав воккхача табиӀина табиӀ. Из Силат ибн Ашхам фу деш хиннад тӀаккха? Сахалца Ӏибадат бе, сахалца Ӏибадат баьчул тӀехьагӀа, сахьат тӀа сачул тӀехьагӀа дуӀа деш хиннав из. МалагӀа дуӀа деш хиннад тӀаккха? Укхо оалаш хиннад: «إلهي، ليس مثلي يطلب الجنة، ولكن أجرني برحمتك من النار». Со морг вар вацар ялсмале ехаш вар. ХӀаьта Хьа къахетамца со жожагӀатен ваха кӀалхарваккха со, аьнна, оалаш хиннав из Силат ибн Ашхам, воккхача табиӀина табиӀ ва ер. Вай мазхӀаба да имам ШафиӀий кӀезига наб еш хиннав. Вай мазхӀаба да имам ШафиӀий мутаӀаллим хиннав, тилмиз, ученик хиннав Ар-РабиӀ ибн Сулайман. Ар-РабиӀ ибн Сулаймана йоах: «بت في منزل الشافعي رضي الله عنه ليالي كثيرة، فلم يكن ينام من الليل إلا يسيرا». Дуккхаза имам ШафиӀий волча бийсаш яьха аз, йоах Ар-РабиӀ ибн Сулаймана, цун мутаӀаллим из, ам бакъда бийсан кӀезига наб беш вар из. Цул совгӀа Ар-РабиӀ ибн Сулаймана, цун мутаӀаллима, йоах: «كان الشافعي قد جزأ الليل ثلاثة أجزاء». Имам ШафиӀий бийса кхаь даькъе екъаш вар. Цхьан дакъа чу жайнаш язду вар цо, вокха дакъа чу Далла Ӏибадат ду вар цо, кхоалагӀа дакъаш наб ю вар цо. Иштта хиннав имам ШафиӀий. Цул совгӀа Абу Хьанифа, Абу Жувайриъ яхаш хиннав, Ӏабдул-Хьамид ибн Ӏимран яхаш хиннав из. Цо йоах: «صحبت أبا حنيفة رضي الله عنه 6 أشهر». Абу Хьанифатаца цхьана ах шу даьккхар аз. 6 бутт баьккхар аз, «فما فيها ليلة وضع جنبه على الأرض». Цу 6 бетта Абу Хьанифат ший оагӀув лаьтта тӀа бале бӀаргавайнавац сона. Абу Хьанифат мишта хиннав аьнна, аьнначул тӀехьагӀа: «وكان أبو حنيفة يحيي نصف الليل». Эггара хьалхагӀа ах бийса дийнъеш хиннав Абу Хьанифат. Ах бийсан чу Ӏибадат деш хиннав, вокх ах бийсан чу хьал ший салоӀаш хиннав. Цул тӀехьагӀа: «فمر بقوم فقالوا إن هذا يحيي الليل كله». Цхьан дийнахьа Абу Хьанифатаца латташ тоаба хиннай, къонахий тоаба хиннай, нах. Ӏодехьавоалача хана царех цхьанне аьннад хьал Абу Хьанифата, пӀелг тӀа хьекха-хьекха аьннад: «Хьай, ер ва шоана из, — аьннад, — еррига бийса дийнъеш вар. Бийсан валлахӀи наб ца еш, Ӏибадат еш, сахиллалца Ӏибадат еш вар, ер ва шоана из», — пӀелг тӀа хьекхачул тӀехьагӀа. Цул тӀехьагӀа Абу Хьанифата 40 шу даьккхад. 40 шу даьккхад цо бийсан пхьера ламаз а, ичча ламаз а, цхьана Ӏуйра ламаз деш, Ӏовижаш хиннавац из дийна. ХӀаьта наха цунга: «Ай, кӀезига Ӏовижа, салаӀа хьайна, наб е хьайна, валлахӀи бийсан Ӏа наб беш бӀаргаш ду тха», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа: «إني أستحي أن أوصف بما لا أفعل». Аз деш доацача хӀаманца, ер иштта хӀама деш вий аьнна, нах сайна куц дар эхь хет сона. Нах сох сахиллалца Ӏибадат деш вар аьнна дий сох, из хьабакъдергда аз, аьнна, Абу Хьанифат иштта къахьегаш хиннав. ТӀаккха Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, бийсан гӀатта-гӀатта Ӏибадат деш хиннав. Элчан асхьабаша иштта бийсаш дийнъеш хиннав. Элчан асхьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш, мазхӀаб дай иштта бийсаш дийнъеш хиннаб. Из бахьан долаш вайна, вежарий, тоам ба тахан бийсаш дийнъеш цу Веза хинна волча Даьлага хьастадала. ХӀана аьлча, вайна хьастадала тоам болаш ха я вайна. Вай мохк бекъабенна латташ мохк ба, вай барт цаӀ хургболаш. Элчан уммат мел денна латташ ха я, бусалба наьха цӀий Ӏоухаш ха я, бераш Палестине, кхалнах боабеш ха я. Из бахьан долаш, вай хьал тоалургдолаш, Веза хинна волча Даьлагара вай хьастадала дезаш ха я вай. Веза хинна волча Дала вай цул совгӀа еза йола хан чу да, Раджаб бетта чу да вай. Укх еза йолча хан чу бийсан гӀатта-гӀатта Ӏибадат де товфикъ лолда вайна, иман лолда вайна. Веза хинна волча Дала вай Ӏибадат къоабалдаь дӀаэцалда. Вай бусалба вежарий, Палестине болаш Веза хинна волча Дала гӀо долда, уж жугтий Дала хӀалакболба. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم.